भाभी, बाटिया बक्के हेकजो, ये तो बा माते आई जागा, बाटिया कासी रहेगी, कासी रहेगी। हायो जीजी, मालूम है, पेलाई एक बार करी थी, तो जरा खाली आटो गीलो रह गयो तो, तो कासी रहगी, तो बाहर रोटर पर फेंकीन चली गया। अरे हाँ, बा भी घणा खराब है, कोई हपूत कोनी भी। अरे वा, छोड़ो ना बा ने तो, अनार तो रोज को काम है, अनार तो यो। एक दिन अशुन गयो, जंदन यो नी कीधु कि नानी रोटा हाउ करया थे। कंदन यो शाक खराब रांधी, यो का वत करियो, यो का वत करियो, जंदन सब हाउ रहेगा, वंदन दूसरू कोई काड़ देगा। गैस पे का वत बनाई, सुल्ला प बनाती नहींतर। वा, छोड़ो। हैप्पी नयो साल थाना ने भी। हाँ, हाँ, हैप्पी नयो साल, हैप्पी नयो साल। घी कई भाव लाया देखा? अरे, घी तो कई मालूम, वणा बा ज लाया, वी कणक्यात लाया, वे कई डेरी पे लाया देखा। मैंने कहा कि हनी, बा ए कीधु आई ने के अपने माती एरे मेरे बुलाई लो ने तणी सगुड़ी ने बुलाई लो, तो मैं थाना ने कीधु फेर। हाँ, हाँ, मने मालूम पड़ी, थाने कूड़े राखी बाटिया, तो फेर मु आई गई, कई है वा। करानी तो पड़े, अबे देखो, झेलो तो करानो पड़े के। हाँ, सही यार, तो थानी भाभी नी आई है ने, और दो जणा ने और कीधु तो वी भी नी आया। अबे मान लो पार्टी है, माण आड़ी थी है, तो काम तो करे दे के आने, हैं? नी करावे यो, नी करावे कोई, सब ओसारा घर में काम नी होना थी ने, घर में नौकरानियां राखी रखी। अरे हाँ यार, आई जाणू सइजे यार टेम पे यार, काम करे की पार्टी रखाड़ी दे थाने, एक टेम रोटो कम करे दो माए। नयो साल, नयो साल। मना जिंदगी में नी राखी नया साल री बाटिया। ई माने बा खराब है बा। आखा गामे केरू देवड़ के जरूरत थी, मजे में घरे कर लेता आपड़े। और नी तो कई। इतर काम वे के यार। ते मान लो कीधु है बाटिया करावन तो आणू पड़े यार, या कई कई, या कई घर रू थोड़ी काम है के यार। मान लो थाने घर रू तो वणा तो करानी पड़े के यार। सही बात है यार, माने घरू वणा तो आणू पड़े के यार, करावन। ए लाड़ी, वाता मती कर ने बाटिया हेक तू, बाटिया कासी नी रेणी सइजे। हाँ, मालूम है मना ने भी। पोर भी करी थी थाने, मालूम है थे परा छोड़ी नी गया था। हाँ, ने बक्के, कासी नी रेणी सइजे ने वायदी कम पड़े तो और वानी लाख लीजो सुल्ला में ती काढ़ीन। ने दार भी ज्यादा सरकी नी सइजे मने। ने बाटिया कड़क भी मत करजो, हाँ। दांत कोनी मारे, सबा कोनी मारती। अरे हायो, मालूम है। ने थे घणा कही रहा था नी कि एरे मेरे पाड़ोसी ने कहिजो। वी आई कोनी। देख लो, खाली जीजी आया, सगू जीजी, और कोई नी आयु। अरे हाँ, नी आया है तो आई जागा। कि थाने के अबारे जो कन्नू कई जिम्मा टेम पे आई जागा। ओ बा, ये तो सही बात है, जिम्मा टेम पे सब आई जावे। ये काम तो कराणू पड़े, मैं दोई जणी एकली कतरू क्यों करा? बा, मु यू कह रही थी, पत्तल दूना लियाओ न्या। पत्तल दूना नी आया सामान में हत्ते? क्या आया? हमें सामान खोलीन देखो, पत्तल दूना तो नाम ही कोनी, जाओ लई न आओ थे दुकान थी। वा, मु जाइन लई न आऊँ। अणान को तैतर वे, के आई जागा। अब किने कहूँ यार, मु एकली ज लापड़तान में पड़ी जाऊँ यार, इतर। अरे सब खावा टेम पे सब आई जागा न्या। काम कोई न करावे। हिद्दू सइजे सबने आजकल हिद्दू। अरे भाभी, मान लो वी काम करे तो असु कसु काम करे? हैं? थोड़ी मु ई टेम लिकालीन आई क नी आई? अरे हाँ, काम तो सब रे रे, पर टेम तो लिकालनी पड़े के यार। थाने राते रोटा न करना पड़ेगा और के, अब पार्टी होएगी तो। ने और वंसेगा वो थाने घरे लई जाजो, कई मु या कई मारे घरे राखूंगा, कुण खावे अतरी? ढांडा ने जागा ही तो सब दई दूंगा, मु तो कोई न राखूं। ओ बा, वंसीगा दई दीजो ने, वा, कई अटकीन रो अपने तो। अरे वायो, देखा, देखा, ये कई किलो बाहर जा गई। हाँ, सालो, सालो, बाहर दा। ज्यादा यो नी, कम से कम 15-20 मिनट रखांगा ने निकाल लांगा। हाँ, नी तो फिर बा र दांत कोनी है, सवागा कोनी वनाती। राम राम दोस्तों, हैप्पी न्यू ईयर थाने। अगर वीडियो हाउ लाग्यो हो तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो, कमेंट में जरूर बताजो कि आपरे वही भी असा लोग रहे कई जो खाली हिद्दू सइजे अणा ने। अब देख लो नी यार, नोतो दीदो वणा नो है। हांजे स्पेशल मु केवान गई, ने वी अबार हुदी आवा ठिकाणो कोनी है। मैं कीधु तू कि और काम कराणो है, झट आई जाजो। अरे पर आणू सइजे, टेम मान लो काम सब रे रे, पर मु टेम निकालीन आई क नी यार। वा वा, ठीक है यार, ये तो असाज लोग है, हर बार अस तरह से करे ना। आपने बहुत बहुत आपने परिवार ने हैप्पी न्यू ईयर।